300 euros a la una. 300 euros a las dos. 350. Brazo del medio delantero. 350 euros a la una. 350 euros a las dos. Y 350 euros a las tres.